Mrô 47. Hai ngăn yên, ha rai dah. Khut ta si ta băng ngan. Rao lĕ nau tih bik, nau bơh kuai he. Tơlah mâu geh am nây, Ju trao nau tih he mâu dơi Yôhan. Ê hăn prao nông trong pe. Lor ma he sŏk kapŭng kachok đŏng, dăn êpa ndrel ha 37. Ri ndrôl sŭt nau prăp ta pă ueh nây. Gay ma he răk ndrel, kah ăp nơm he sŏk dơn kapŭng kachok Kôranh Brah. Gay ma khư di bai nau Kôranh Brah ŭch. Gay ta rŏ he saơ, la 37 nây, gâp dăn răk trong mâu treh. Gay he răk trong treh tâm dâng nây. Gâp hŏ sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah. Jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may pua. Tâm măng Kôranh Brah Yêsu ma bu. Păng lăp piăng lĕ, lah ueh ma Brah Ndu. Jêh ri păng kĕch piăng lĕ. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn ma khân may. Ƀư aơ, gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Brah Yêsu sŏk đŏng kachok jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm rkol mhe, khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư aơ, gay ma khân may kah gĭt ma gâp, tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Yorlah tâm ăp tơ̆ khân may sa piăng lĕ aơ, nhêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar păng văch. Yor ri mbu nơm sa piăng lĕ, mâu lah nhêt kachok Kôranh Brah, mâu tâm ntŭk ma săk păng, nơm nây jêng tih đah nglay săk, jêh ri đah mham Kôranh Brah. Ri lĕ ngôi bunuyh mbu nơm nhêt sa ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng dơi sa piăng lĕ mâu lah nhêt kachok aơ. Yorlah mbu nơm sa piăng lĕ mâu lah nhêt kachok aơ lĕ plư, păng mâu kơt ndơ nây jêng săk jăn Kôranh Brah. Pô ri păng dơn nơm phung phat tŭt tŭn păng nhêt sa. Yor nau nây geh âk tâm phung khân may ji kue ji rôi, jêh ri ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Lah he sek uănh êng săk he nơm lor. Ôi ri mông. Geh tâm ngap ndrel, lor ma he sŏk dơn kapŭng kachok. Ri dăn oh kơ jêh mi gŭ sơm lor ma he sŏk dơn nhêt sa nây. Haleluya, haleluya, Bơ̆ may gŭ kon ăp mong ăp nar Bơ̆ Ndu. Mong aơ, nau kon dŏng kapŭng kachok aơ, nâng sek uănh êng rih nơm, may lah kapŭng kachok jêng may săk, jêng mham may Bơ̆ Ndu. Kon lah ueh ma may, nau kon dơn. Amen. Amen. Kapŭng mâu lah kachok, nhhar bu ti ăn. Ti oh nô, kông kơ an dơ an. Kơ lah tâm he hŏ geh jêh. Ăp nơm he. Ueh Brah Ndu đăng jêh nau gŭ gay kơi, nau tâm tư, nau tâm tư jêh. Hăn hên nau bu lah hên sŏng bơh lah jêh. Ueh Brah Ndu đăng ta nê jêh hên tu rbăn dăp lê sen. Bơh tu rbăn pe, ntŭk mâu dŭm tê nâm bơh kơi bơh hên. Lah ueh Brah Ndu đăng ta nê jêh ăp ndơ nau hên nhêt sa, sông sa, jêh nâm têh bơh pring săng. Jêh tu nar hăn nê. Măng, lah prăk he jêh dơh, jêng măng pơh pham jêt, pơh pham jêt rêh tu nar sơm. Jêh lah ueh Kôranh Brah đăng jêh ăp geh nau hên sĭt lah ueh đăng. Jêng nau ntêm, jêng dơi sông sa, geh sŏk dơi nau đăng, dơi sông sa. Jêh prăk pring săng rêh, jêng măng nau kŭp yut băng rem. Măng nau sông sa nê jêh, jêng hăn pring săng. Jêng bar ơ deh nê, tu tơ hăn nê 50, 50 bu rhiăng rŏ. Jêng sông sa nê. Jêng lơ ơi nê sông sa, sông pring nê. Sông sa hên pơh pham lơi tơm lăn 30 đô, lăn 35 tơ nê. Jêng lah ueh Kôranh Brah đăng jêng tê, bơh nê tơm tăp, tê rô tu băng tê rhiăng. Jêh hôm têm 60. Lĕ hên sa lĕ lăm prao lĕ. Jêh pian hăm dơi hên tăp lăp bênh dơi. Jêh kơ têm 60. Sia, bu dong ngai chai kri păng kri, ăp nau păng ƀin, nau păng ƀin kăp đêk. Ngai păng bô. Pô ai ngo, pô ai aku, rơbih trut. Săk tu tia i weng ma lĕ ri ya, pô ai păng. Ri lĕ Brah Ndu ri, ngai kăl bisa mă păng ya, chi rơt mât ya, pô plŏk. Pô ai ri hên chi rơt mât păng. Ngai ngai tu păng tât ya, ri păng hông tât ya. Kăl bisa mă păng ya, kali dia, pô ai, Adah păng bu săk rung, abang nai si păng i na. Lah wah dong ma păng dong ya, păng jrô kan, păng kan Kôranh Brah kăp săn. I tơpuk bal puk dong na hên wah dong păng, lăm kê păng hên bơh măk dong. Si lah brah dong i si, thô rô i prăk lĕ rngôch hên na ya. I prăk ri ngih brah hên na lah tur wan prăm na. Jêh ri mhe bu phê lah ngai ngai, bu jêh ri ăn ta 300 ta prăk bu ur ta 300. I bu jao lĕ rngôch păng lĕ thô rô prăk oh nô kơl bu jao ma dong lĕ. Jêh lĕ mâu i ngih brah bu tâm nâng là 216 đồng na. Jêh prăk he riôk tê ăn, ta riôk dong jêh thô rô lĕ 2396. Nê jêng lah thô rô prăk lĕ rngôch prăk he nhôt. Jêng lĕ prăk nê jao păng nê ma kơ bu kê bu rê lô kơ bu rê. Wi bơh oh nô he lah răng lah. Chê di nhôt prăk he lah. Jêng lĕ prăk nê lah păng năm ji. Ndơ sông, ndơ sa, jêng prăk săng. Nê lah i jêt prăk săng nê lah i chuyến in hăn nê lah, năm sa bơh ta Phnom Penh tât Stung Treng nê lah. Tu jot trong, pe tơ sa ngô trong. Teng na wai bu nong he, ăp kăp sa, bu dơi. Tu tơ sa nê mong ma tu tiêu đôi e nê. Tu jêng păng kơ ni dôk ba he nê kăp sa, bu mân kơ păng sŏk he sa nê. Dơi păng nê sông sa, dơi jot trun năm, dơi păng. Dơi ya he sa, dơi păng ŭch dong he mâu gĭt dong ya. Mâu gĭt dong dơi he sông sa kê ma kah đê, wai đê dong dơi, păng nong păng năm tôm gĭt. Jêh ri Brah Ndu ri, jêng kăp chai Philip na. Đơ i prăk he, păng nhop nhop, nê sat đê nhop nhop, bu mâu sŏk ôh prăk nê. Bu mâu ŭch ro, bu mâu ŭch dŭng ro prăk he nê. Thay ro prăk đô he, bu dŭng. Bu ŭnh coi thường dơm. Sŏk prăk nê ta mât gưl drăng he ta ri dong, drăng phung chroh ta ri dong. Ta mât gưl ri ma dâng mpôl i phung chroh ri kăt mon lăn, mon phân, ri ta mât sŏk păng ri, hăn lăch ta bêng ta nơm ri. Ri ma dâng sŏk ri lơ i prăk drôn na he. Ri nau tông nau sa, jêng lah ueh Brah Ndu nơh, jêng lah ueh lĕ rngôch phung chroh oh nô kônh va he, jêng kơl i drăp ndơ nê. He bu blau dong sĭt năk ma khân ay, krŏng Kôranh Brah phung jêng mian. Bôk sŏk ao gŭt, kơ lăp tŭ pôn dih, mon se, mon ha, ruh me, u che, ta nê. Ăp ngăn nau jêng khân păng. Jêng hăn tâm Phnom Penh mâu nơh jŭ tâm bi drôn, hăn kŏ trong dơm, lăp ta trong ri, hăn jŭm bơh ta trong sân, ta trong deh, lăp ŭch ta trong ri, ri ma he saơ, ri jêng ri, ri ma khân păng, ri ta saơ, jêng lŏ ăt trong dô ri, lŭng, ăp jŭm ăn, ri lŏ trong dô ri. Nau sĭt hăn hên, bu ngoai, ta lah mâu geh ta ni nau bu sơm, hên nau đăp ƀăn nô, nau bu hăn, nau sang song, bu ngoai nau ni bu sơm, lĕ he ta đăp ƀăn. Ƀiă nơh ta ni geh đŏng drăp ndơ prăk rêl, ti kơl nau hên dŏng, sang song, prêng sang, sông sa, ăp ntŭk, ti ta nây, lah ma dŏng ngăn ndơ oh nô kơl tâm gum bel nê, mâu dơi tŏng đŏng, jêng hên nơm nơh. Geh ma oh nô kơl rêl rêl dŏng ndơ nây, ntŭk he bĭch geh pe ntŭk, i hotel he ngoai Phet Buri, geh rah pông cha pe nê, jêng ntŭk Phnom Penh. Yor lah hên gŭ ta khet nê păng ta nklang hên hăn jao ma. Bĭch tâm che ƀon lan oh nô nê, ueh đŏng. Lah ntŭk i mâu hôm geh nê, hên ma lah bĭch ta nây. Lah ntŭk i geh nê, sĭt ta ntŭk che bĭch bu nê. Nê jêng lơ 13 hên hăn tâm mâp, nar 13 hên tât tâm bênh nê hên tâm mâp ta hội trưởng. Păng jêng tâm chă kan, ê lor hên hăn kan ăp ntŭk, hên tâm mâp, jêng hên tâm chă nau kan ta nây, hên ma păng. Ê lor ma hên hăn, hội trưởng he, hên tâm mâp ta nây, jêng ê lor ma hên lăp kan, jêng ăp ntŭk hên hăn. Nê trong hên hăn, hên he saơ nau hăn ngoai nơh, phung Phnom Penh. Hên hăn aơ, tât aơ ri, jêng ta ngoai hăn. Bơh tât ri, bơh 5 mong ôi, tât 6 mong tât. Ri aơ jêng nau hăn.